रावजी फिल्म स्टूडियो में आप सभी श्रोता रा तहे दिल से घणा मान सूं राम राम सा, जय श्री कृष्णा, निवण प्रणाम और जय जसनाथ जी री, जय ठाकुर जी। आज आपां बात करां, अब चले चैत रो महीनो, चैत बाद में आवे बैसाख। बैसाख रे मई जको बायां बहन वे, बे पीपली री पूजा करिया करे, पीपल सींचिया करे। और भगवान कोई भी आपां डोरी पकड़ां, बा डोरी परमात्मा पार करे। आ एक आस्था वे। आशा आखी अमर धन। पीपल री पूजा वे, पण दीतवार रा पूजा केवे के नी हुया करे, बाकी सब दिन पूजा करो। शनिवार रा तो मतलब शनिदेव रो बासो वे पीपल में। कोई आपणे समस्या वे, और अगर शनिवार आपां पूजा करां विधि विधान हूँ, तो आपणी कष्ट पीड़ा टले, घर में लक्ष्मी आवे, क्यों एक पीपल में लक्ष्मी रो वास होवे। और कुछ घर में भी आदमी कर्म करे तो ही प्राप्ति वे। और आपां एक भरोसे बैठ जावां के भाई आपां नेम झेल लियो, घर बैठा भगवान देई, बा भी बात नी चले। पण आस्था जरूर वे, भगवान कुछ सारो देवे। तो भगवान अपने बेड़ो पार करे। और पीपली पूजनो कितो फल वे, जको अब आपने एक बात सुनावां सेठ जी री। और सेठाणी रे वो नेम हो, सेठाणी अच्छी तरे भगवान री माला ही फेरती और नित नेम ही राखती और पीपली री पूजा बिल्कुल जरूरी करती। अब आ पूजा करी जन में कितो फल मिलियो, आ बात आप सुनो और अच्छी तरह ध्यान राख। ससि बिना सूनी रैण, ज्ञान बिना हिरदा सूना, कुल सूना बिना पुत्र, पात बिना तरवर सूना, गज सूना बिना दंत, घटा ज सूनी दामनी, बैताल राव के तो घर सूना बिना कामनी। चंद्रमा बिना रात भी सूनी, मनुष्य शरीर है ज्ञान नी वे तो वो भी शरीर सूनो। और कुल सूना बिना पुत्र, लाख रुपये री माया वे और घर में बाली बच्चो नी वे तो बा माया कोई काम की कोनी। अब रूपावती नगरी और जिन जगिया सेठ माणकचंद जी और भगवान री मेहरबानी, ज्यांरे घरे दुकानां, मीलां, फैक्ट्रियां, कोई चीज री कमी नी। पण सबऊं बड़ी एक कमी, सेठ जी रे पुत्र नहीं और ने कोई पुत्री। तो कहावती एक भी घर सूना बिना कामनी, और ससि बिना सूनी रैण, ज्ञान बिना हिरदा सूना, और कुल सूना बिना पुत्र। कुल मई परिवार में पुत्र पुत्री नी वे, तो वो धन माल लाखों रुपया रो वे तो ही अपने कोई काम कोनी वे। सेठ जी बड़ा विचार करे के भगवान संपत्ति दी पण पुत्र दियो कोनी। अब सेठ जी माणकचंद जी और माणकचंद जी रे घरे जको सेठाणी जी हा, अच्छा नित नेमी, सवेरे 5 बजिया बेगा उठे, उठ और नहाणा धोणा करे और अच्छी तरह आपरे मतलब साफ सफाई करे, फूस बुआरा काढ़े। बिंगे बाद रे मई भगवान सूर्य भगवान ने जल चाढ़े। और पछे सेठ जी ने बोले कि सेठ जी, आर आपां जको पीपल है और बी पीपल री पूजा करां। अब सेठाणी रे और कोई सहारो नहीं, सिर्फ एक भगवान परमात्मा माथे आस्था और बी आस्था रे आधार रे माथे जो पीपल री एक पूजा सेठाणी चालू कर दी। तो जो पीपल है वो पीपल विष्णु भगवान रो ही एक अवतार है। जिन जगह पीपल रे मई और लक्ष्मी जी रो वासो वे। आदमी रे कुछ भी कष्ट पीड़ा वे, अगर तन मन ऊं पीपल की सेवा करे तो भगवान बीने भलो करे। आ सेठाणी रोजीना जावे और जाय परी कलसियो ले जावे पाणी रो भरन। खाली एक लोटो ले जावे अर बिंगे मई ले जार पूजा करे तो बा पूजा के काम देवे। कम ऊं कम एक घड़ो ले जावणो या कलसियो ले जावणो, कलसियो ले जाय और पीपल रे मई प्रवेश करणो। जल प्रवेश करे उण टेम रे मई भगवान बिण माथे रोजीना सेवा करे तो कृपा करे। आ सेठाणी री आस्था बन गई, मन में विचार करियो के परमात्मा है हर जीव रे मई है। तो आपां ने तो आज ओ पीपल पूजां जो भगवान फल दे। आ सेठाणी मतलब रोजीना ई पींपळ री सेवा करे और सेवा करता करता कई दिन बदीतमान हुग्या। अब उण टेम रे मांय समय समय री बात, कदे दिन बड़ा अर कदे रात, अर सेठां रे अवस्था भी आई, करीबन 50 सालां में हुया और सेठाणी ने बा चिंता लागी। सेठाणी ने बड़ी भारी चिंता लागी कि भाई भगवान, इता दिन तो आपां माया ने आपां रुखाळी, अब 50 ऊपर टिपग्या, तो अब ई माया रो धणी कुण है? सेठाणी बड़ी भारी मन में विचार करे और अठीने बा पींपळ री रोजीना पूजा करे। आ पींपळ री पूजा करे जण सेठाणी एक मन में विचार करे, दिमाग में बात सोचे कि आपां एक एड़ो प्लान बणावां तो दुनिया में कोई आ नी कैवे कि भाई सेठाणी रे पुत्र नहीं। अब अठी उठी जावे तो लोग मन में विचार करे कि भाई फलाण जी सेठ और फलाण जी सेठाण जी आपां ने हामी मिलग्या, तो बे मतलब मन में एक विचार करे। बे कैवे नी, पण लोग एक दुनिया है, मन में कोई प्रकार रो विचार कर ले और बाकी तो जो कुछ करे वो भगवान करे। अब सेठाणी रे मन में एड़ो विचार आयो कि भाई आपां और नी, पुत्र जलमे बिन बजाऊं, आपणे घरे ढोल नगारा बाजणा चाहिए, एड़ी एक खुशी बणावणी। और बाद में लोगां में ठा पड़णी चाहिए कि सेठां रे घरे एक पुत्र जलमिया। सेठाणी एक मतलब नायण ने बुलाई, दायण। जको पहली टेम रे मांय, आज तो बच्चो बच्ची वे, डिलीवरी वे जण सीधा हॉस्पिटल जावे और हॉस्पिटल री सुविधा है, जिण जगह कोई तकलीफ नी वे और बिण जगह डिलीवरी अच्छी तरह वे अर अच्छी तरह डिलीवरी वेते ही पाछा आपरे घरे आ जावे। पहली री टेम, पुराणी समय रे मांई मतलब हॉस्पिटल दूजा ए ज्यादा होता कोनी। जद डिलीवरी रो जको होतो मामलो, बो एक जको मुख्य गांव रे मांई दायण होती, एक दो कोई गांव रे मांई एड़ी होती दायण, बे कठी जावती और डिलीवरी बे करावती। अब बे नायण जी जको डिलीवरी करावे, बे ने बा सेठाणी बुलाया और सेठाणी बुला देन बोली, नायण जी, आपने एक मैं कहूं बा बात थाने कहणी पड़ी। नायण जी बोले, बोलो सा, जो आप कहो बा बात मैं कह दूं। आपने ओ इज कहणो है, कहणो गांव के मांई के भाई सेठाणी जी रे और भगवान अब पुत्र देवे, और आपने कीं नी कहणो है। नायण जी देन बोली ए कि भाई झूठ कुण बोले, फिर चिकन में ही भगवान रे नांव माथे। अब थल थेट बेटी पेट, घर जंवाई बेगो आजे। आपरो पेट है पीपळ रो पत्तो हो ज्यूं, और बींगे बाद रे मैं आवाज करूं कि भाई आपणे सेठाण जी रे पुत्र वे। अब उण टेम रे मांय सेठाण जी कियो, देख, और मैं भी दुखी हूं, और मेरे सुख रे वास्ते और मेरे भलाई रे वास्ते तू झूठ बोले तो ही थारे भगवान माफी देवे। अब उण टेम रे मांय बे माने नहीं। जण सेठाण जी मन में ज्ञान करियो कि माया तेरा तीन नांव, पूसो, परसो और परसाराम। दुनिया पैसा री पुजारी, जिसके बस में है नर नारी। पैसो मां बाप ने प्यारो, नींतर कर दे घर सूं न्यारो। सेठाणी मांयूं बड़िया चित्रे दो मोहरां काढ और लाए प्री नायण जी ने दे दी। तो के देखो, मेरे मतलब मन सुख चाहो तो आप मोहरां लेओ और मेरे भी भलो हो जावे। और आपने तो सिर्फ इतो इज कहणो कि भाई सेठाणी जी रे पुत्र वे। मोहरां ले ली और नायण जी मन में विचार करियो कि भाई जो कोई भलो करे तो बींनो भगवान भलो करे। तो आपणे जबान नो काम है, आपां इणरो भलो तो करां। अब उण टेम रे मांई नायण जी गांव के मांई, बस्ती में अठी उठी जठे बे दायणपणो करे, डिलीवरी करावे, बी जगह वातावरण करे के भाई आपणे जको सेठाणी जी है, माणकचंद जी रे घरूं है, बे रे भगवान हामी देखियो और भगवान बे ने पुत्र देवे। अण छेह घर पुत्र वे, जण बड़ी खुशी री बात वे। अब नायण जी मन में तो विचार करे कि हे परमात्मा, मैं झूठ तो बोलूं, पण बोलूं मैं सेठाणी वास्ते, मेरे कोई स्वार्थूं झूठ नी बोलूं, पण बिण बापड़ी रे भलो हो जावे और यूं करिये जे बा राजी वे तो बिणो जीवन तो सफल हो रो वे। कर भला तो वे भला। अब यूं करता करता गांव के मांय अच्छी वातावरण चाली। अब नायण जी बठे रोजीना सेठाणी जी रे घरे जावे। अब दुनिया रे मांई ठा पड़ गई भाई, अब सेठाणी जी रे नमो महीनो है और अब भगवान पुत्र देवे। अब दायण जी रे मूंडा माथे उदासी देन बोलियो, रे सेठाणी जी, और झूठ झूठ ही वे और साच साच ही वे। जणा सेठाणी बोले कि आप चिंता मत करो, और भगवान है आशा पूर्ति परमात्मा करे, देवणियो धणी भगवान है, और बाकी किणी हाथ में नी वे। भगवान तो एक पत्थर रे फूल लगावे, भगवान चावे भाकर वे पहाड़ और पहाड़ के माथे फूल लगा दे। ईश्वर री लीला रो कोई पार नहीं है। अब आ सेठाणी और दायण जी ने कियो कि आप यूं करो, आज और आप अठे थाली बजाओ और खुशियां मनावणी चालू करो। और गांव के कोई पुत्र वे कि नहीं, बच्चो हो जावे कि नहीं, डिलीवरी वे, और थोड़ी दूर वास्ते अठे ठा पड़णी चाहिए कि भाई पुत्र हुयो। अब एड़ो स्कीम कर परो वो पुत्र आलो और वे थालियां बजाई, गांव में बड़ी भारी खुशी होगी। सेठ जी राजी हुया, सेठ जी कियो रे बेटो पुत्र हुयो। और मन में विचार करे, देन बोलियो, रे दायण जी, पुत्र? के हां सा, पुत्र हुयो आपरे। सेठ विचार करियो, देखो बड़ो वे जणा देखां तो आपणो विश्वास वे, जीव में जीव आए के भाई वास्तव में आपणे पुत्र हुयो। बा सेठाणी गांव में बड़िया भारी, मतलब दायण जी ने कहन गांव में ठा पटक दी भाई सेठाणी रे पुत्र हुयो। अब महीना 2 महीना हुया, अर बिण जगह सेठ जी मन में विचार करे, रे वो पुत्र है कठे? सेठाणी जी कियो सा, मेरे भगवान रे कहेड़ो है कि भई पुत्र ने पड़दे राख, किणी ने ई पुत्र नहीं बतावणो। अब यूं कर परा अर कई दिन बदीत मान होग्या। सेठ जी रे मन में विचार आयो के बिल्कुल ही आपां ने भरमावे। चलो इतो आ राजी वे तो इणरो जीव तो खुशी है। अब आ सेठाणी कांई करे, एक कटारी राखे अर बी मांची रे माथे बा कटारी मेलोड़ी, बींके माथे एक कपड़ो ओढ़ोड़ो राखे के भगवान मने ओ पुत्र दियो है और मैं इनकी सेवा करूं और वो बड़ो वे, वो मेरी सेवा करी। अब बी टेम रे मांय सेठाणी ने कई दिन हुग्या अर सेठाणी नित नेम नहीं छोड़े, रोजीना जावे, पींपळ री पूजा करे अर भगवान हूं अरदास करे। आ सेठाणी रोजीना जावे, पींपळ नीचे पींपळ री पूजा करे। 6 महीना, 12 महीना और 6 साल, 7-8 साल हुया। सेठ जी ने कियो, सेठां, अब यूं करो, आपणो बच्चो है, ए बच्चा ने काशी मेल दो, जको अच्छी विद्या हीखे, पढ़ाई हीखे। सेठ जी मन में ज्ञान कर देन बोलिया, ए सेठाणी, क्यों थूं समझदार वेन भोली बातां करे? आपणे घरे पुत्र ही कोई नी। अब घर में तो बेटी ही कोई नी, इन तो सगपण कर दे सा के फलाणी फलाणी जगह हूं आपणे जान आजो और मैं मारी बच्ची है जो परणाऊं। थळ थेट बेटी पेट घर जवाई बेगो आजे। अजे तो आपणे भगवान पुत्र ही को दियो नी और कठे काशी में पढ़ने मेलां। अब सेठाणी तो एक ही हठ पकड़ियो के नहीं, आप जाओ काशी में और काशी जा और बच्चा रे वास्ते कोई स्कूल देखो। सेठ जी बे सेठाणी के ज्यूं करे, जण सेठ जी रे मन में ठा पड़ गई, सेठाणी रे दिमाग में थोड़ी मिस्टेक होगी। अब 12 महीना 12 साल, 13 साल, 14 साल बारे बच्चो, 14, 15, 16 साल होगो। और उणी टेम रे में सेठाणी बोले के सेठ जी, अब यूं करो, आपणे बच्चा रो कठी रिश्तो, तो के रिश्तो करणा हो। सेठ हंसन कियो, ए सेठाणी, और समझदार है तू, पहली तो बच्चा ने काशी भेज दियो, अब ने तो बच्चो ने कोई बात, अब तू के ज्यूं मैं अठी रो उठी फिरूं। अक नहीं, बच्चा रो जाओ रिश्तो करो, बच्चो बड़ो होगो और बच्चा रो ब्याव करणो। सेठ कियो रे लोग मने हंसी, घर बेटो ही कोनी, इन बेटा रे बींदणी लावां। अक नहीं हंसे। भगवान डोरी राखे बीनी भगवान डोरी पार करे। आपने नी हंसे भगवान, और भगवान आपरे में हंसी नी होण दे। और आपरो बेड़ो है, सत्य रूपी है, वो बेड़ो पार वे। अब सेठाणी हठ पकड़ लियो, तो जाओ सेठ जी, कठी कठी जान मारा बेटा रो रिश्तो करो। अब बो सेठ बठूं रवाने हुयो, रवाने हुयो रिश्तो करने जावे, चेहरा माथे उदासी। तो पहली टेम रे मांय जको सिस्टम होतो, पैदल बैता, गाड़ी मोटर नहीं होता। ए सेठ जी बठूं रवाने हुया, रवाने हुया दूसरे गांव जावे और बिच रे मांय छोटो एक गांव, गांव रे बाहरले पाड़े गांव का टाबरिया और रास्ता रे कने खेले जो घर मकान बणावे। अब बे रेत रा छोटा छोटा घर बनावे, चौमासे री टेम। अबे कन्या रमे बे घर बनावड़ी अर अड़नू बे सेठ जी जावे, पांच छह कन्या जिकमू चार पांच तो आपरा घर बिखेर दिया। एक कन्या बहुत समझदार है, बा कन्या बड़ी समझदार, बा के करियो, बीं जगह घर आपरो बिखेरे नी और बा तू आ रवाना हुई गई। दूजोड़ी कियो सा, मैं तो काले भले मान लेवा, आ के नहीं, घर मेरो है, बो बणियोड़ो है, भगवान नी बिखेरे जित्ते मैं नी बिखेरूं। अगर परमात्मा बिखेर दे तो बिन घर ने माननो हाथ में नी वे। अब बो सेठ बिन लड़की ने देख मन में विचार करियो कि आ बच्ची है जको बड़ी बुद्धिजीवी है। अब उन टेम रे मई पूछियो कि बेटा, आ बच्ची किनी है? कि आ बच्ची है सेठ जी री, फलाना सेठ री लड़की है और आ एक ही बच्ची है। अब उन टेम रे मई बे पूगा और बच्ची बा रवाने हुई, बींगे लारे लारे बे सेठ जी बेणा स्टार्ट हो गया। बच्ची रे घरे गया, पिता हूँ जान रामा सामा करिया। अब सिर में पूछताछ करी। बे सेठ जी बोले कि भाई सेठा, मेरे एक ही लड़को है और बी लड़का रो रिश्तो करनो है, आपरी जको कन्या है और बा मारे ई लड़का ने दो। जब सेठ जी ने अपने बच्चा का रिश्ता किया और बींगे बाद रे मई सेठ जी तुरती ब्याव री बात करी। आगले सेठ रे जको कन्या ही और बी कन्या रे साथ रे मई रिश्तो तय करियो। अब सेठ जी रिश्तो तय कर और सीधा आपरे गांव पधारिया। गांव पधारिया और सेठाणी आगे बात करी, हे सेठाणी, मैं बच्चा रो रिश्तो तय कर दियो और बरात ले बच्चा ने वठ परणावणो पड़ी। मन में विचार करे देन बोली, सेठाणी जलम रा घर करे। सेठाणी देन बोली, सेठ जी, आप चिंता मत करो, और मैं पीपल जको पूजूं, बींग माते भगवान आपा ने आशीर्वाद देई और सब बातां भली हुई। अब परमात्मा रे नाम माते ब्याव री तैयारी कर ली। तैयारी करी तो पहली री आड़ी टाइम होती, जिन वगत रे मई कोई बच्चो बारे होतो और ब्याव करता, तो बी बच्चा री जग्या बिनो खांडो कटारी होती, बिने परणाई और लड़की ने अच्छी तरह आपरे घरे लेन आ जाता। बा कटारी ले और बच्चा ने वटू परणावने गया और सेठ जी आगे बात करे देन बोलियो, सेठा, बच्चो तो बारे विदेश पढ़े, काशी में पढ़े और बी बच्चा ने तभी छुट्टी नहीं है, जको आप यूं करो, इन कटारी रे साथ में ब्याव कराई दो और बच्चो आई और छुट्टी उन टेम रे मई भगवान सब भली करी। आ विश्वास हूँ, हर चीज विश्वास हूँ बने। आ तो ब्याव वे, रिश्तो वे, बो भी पार नी पड़े। और पहली जको मिनख बात करता, बा बात पूरी पालन होती। बी टाइम रे मई बी लड़की रे साथ में बी कटारो हूँ ब्याव करायो और परणा पतूर बी लड़की ने आपरे सेठ जी घर लेग्या। घर लेग्या तो सेठाणी रो तो बो हगे ही नेम। सवेरे बेगी उठे और नहाना धोना कर सीधी पीपल पूजने जावे। पीपल री सेवा करे, जल चाढ़े, अच्छी तरह भगवान हूँ अरदास करे। बा बेटा री बहू आई, घर को काम करे, धंधो करे। गांव में आगती पागती लुगायां बात विचार करे कि बेटो ही कोनी, बींदणी लेन आयग्या, बड़ी भारी अचुंबा री बात है। अब एक दूजो आपसरी में बात करनी चालू करी। सेठ जी सेठाणी आगे बात करी, देन में लिए बेटा, तने परणान लेन आया, तो पति दे क्यों कड़ो, आ क्यो कि मेरे जको सासू सुसरा है, बे एक भगवान समान है। न तो बे झूठ बोले और न बे झूठी बात करे। इतो एक बिने पूरो माते विश्वास। तो बे मारे न तो झूठ बोले, न झूठ बोले जड़ा है। और मेरे परमात्मा रे नाम रे माते जको विश्वास कर और मैं मेरे मतलब खांडा रे साथ में ब्याव करियो, तो मेरे प्रति कोई धोखो नी वे। एक दिन हुई, दो दिन हुई, दो लुगायां बात करी, कदी चार करी। गांव बस्ती वे तो गांव बड़ो मोटो वे। बींग माई नित नवा रोजीना रा बी लड़की रे आगे बात चले। देन बोली, तू भोली है, और अगर बेटो वे तो बिन बेटा ने नी परणावे, खांडो क्यों परणावे? अरे तू भोली है परणीजगी, और परणीज न तू सेठ जी रे घरे आयगी। धणी बिना घर केड़ो? अब ये लड़की ने रोजीना भ्रमित करता करता एक दिन आ सासू जी आगे बात करी, देन बोली, ओ सासू जी, 12 महीना 2 साल होगा मने आवती ने, और मैं आपरे आज पुत्र देखियो नी, कद वो पुत्र अठे आवे। मैं देखूं तो खरी मारा पति देव एड़ा है। अब आ सेठाणी मन में विचार करे, सेठ रे उदासी चेहरा माथे। सेठ कियो रे जुलम रा घर होगा, आ कन्या है, अब इन कन्या ने आपां काई उत्तर देवां। जणा उन टेम रे में सेठाणी ने पूरो भगवान माथे विश्वास के बेटा, ओ जितो घर बार है और घर बार री जिती चाबियां है, आज वो मैं थने दीवी, और जा ए हात दरवाजा है, हातों खोल अन न्यारा न्यारा देख, और मईं काई काई आइटम है। अब पहलो कमरा रो गेट खोले और बिन मांई बढ़िया अच्छी तरह चांदी का रिपया, दूसरो गेट खोले और बिन मांई मोहरां, तीसरो गेट खोले तो बिन मांई अच्छी तरह सोना चांदी। अब इन प्रकार रा अलग-अलग धातु बे सेठ जी रे संपत्ति हूँ भेळा करियोड़ा। सातवों गेट खोले और बिन जगह भगवान पिंपल भगवान और विष्णु री मेहरबानी हुई। विष्णु भगवान री कृपा हूँ अच्छी तरह तो बी कमरे रे में एक छोटो पिंपल लागोड़ो और पिंपल रे पेड़ रे कने बैठो वो लड़को सेवा करे, भगवान री माला फेरे। ओम श्री नारायण नमे, ओम श्री नारायण नमे, ओम श्री विष्णु नमे। विष्णु भगवान रा जाप जपे और जपता जपता और लड़की मईंने देख, हाथ जोड़ न देखे, पूछताछ करे कि भाई आपरे जोको माता जी है, बे आपने बुलावे। अब वो लड़को बारे आवे, आगे जान बात करे कि आपरे जोको लड़का है, बे कमरा में बैठा माला फेरे और बे आपरे अठे आवे। माँ देखता पाण बड़ी सेठाणी खुशी हुई। सेठ ने भी बधाई दीवी के सेठ जी भगवान जोको पिंपल देव आपने आज पुत्र दियो, धन संपत्ति तो भगवान दे दी और बिन हाथे आपने आज पुत्र दियो। बड़ा अणचाये घर पुत्र वे, बड़ी भारी खुशी मनावे। और बी लड़का ने देख्यो तो रूप रो बड़ो महाभारत। घड़ी दो एक देखे जेड़ा। अब बी लड़का ने लाया, गांव रे बिचे लान ऊभो राख्यो। जणे सब रे आगे सेठाणी केवे रे मेरे बच्चो इतो खूबसूरत है, इन वास्ते मैं इने अलग राख्यो। मैं गांव रे बिचे और कोई लोगां ने ठा नी पड़ण दी के भाई मेरे इतो मोटो बेटो हुयो। जद भगवान हर जगह कोई भी आपां सेवा करां, सेवा रा फल मीठा वे। छोटो पौधो केड़ो ही लगावां, बड़ो वे बो ही फल देवे। जोको आ तो एक पीपल है, भगवान विष्णु रो ही रूप है। और लक्ष्मी रो बासो है, जो कोई पीपली री सेवा करे तो बिने अवश्य फल मिले। और सेठाणी ने भगवान अच्छी तरह फल दिया और सेठ और सेठाणी भगवान री जिंदगी तक जिया जिते सेवा कदी बंद नहीं करी और किरपा भगवान री बणी रिवी और वो अच्छी तरह बेटो माता पिता री सेवा।